Ki nongshong shnong ka Babelapara constituency mynta ka sngi ki la ong ba ki kyrshan ïa u MDC Rakesh A Sangma, uba la shah jied kum u CEM jong ka Garo Hills Autonomous District Council dang shen. Ha kaba ïadei bad kane, ki nongkyrshan jong u Rakesh A Sangma ki la ong ba ka jingkynnoh jong ki seng bhalang pyrshah ïa u CEM ba thymmai ki long ki jingkynnoh kiba khlem nongrim. Ki la ong ruh ba ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat bad kaba ym lah ban pdiang ban kynnoh khlem nongrim. Namaskar, sakanti tom·bagipa sakantikon mitela. Ia tom·aniona, ia tom·anio an·ching maina mancha tom·engachim, an·ching sakantian ma·sia, sakantina talatna nangja, maini gimin tom·baengachim. Da·o an·chingni mijao, mija mangmango an·chingni ka·oksie, jakchikme, ka·dong manchae, an·chingni sida batgipa, an·chingni ka·donge, an·chingni ada, an·chingni mama, saniba wanggipa nanggipa, an·chingni Rakesh A Sangmako, da·o badini chonnikenga, badini ga·chepenga, an·ching gimikan Garo Hills gimiko gipaha, ia darangnaba talatna nangja. Iara maini a·sel ga·chepenga, dingtangmancha an·chingko ga·chepe ong·engama, ma Rakesh saksankosan ga·chepe ong·engama, an·ching sakanti nina nanga. Da·o Rakeshko an·ching jawa gipin jat, jawa Bangal jatko, Mankachoni Bangalko changgala gita an·chingoniko mai gataha. Maini a·sel, an·chingara Mankachoni Bangalnade ponjachimba. Newarna an·ching Newarni ma·sigenchimode bina pongenchima, indiba an·chingni iaso Newargipa ma·chongko biko ma·sien dongja. Maina indiba, Rakeshko jegipa manderang, Rakeshko da·o ia indakgipa issue-ko a·songko jingjengatgipa manderang, Rakeshni gimin u·ianiko bisong sandichengja. Rakeshni ma·gipako Gracie Margaret A Sangma minga, atchutangko Willington M Marak minga, mambitangko Aidini A Sangma minga. Pagipako mai minga? Pagipako Mon Bahadur Newar minga. Mon Bahadur Newar minga. Degenba ni iade, an·chingde A·chikchikosa changipa. Matrilineal society minga, an·chingode amachikosa changipa. Garo, Khasi, Jaintia jat gittam gimik mongsonggipa tribe gimik Meghalayani an·ching amachikosa chana. Khasirangba apachiko chanja, Biharini bi·saba ong·kan, jeniba ong·kan, an·ching Garorangchikosa chana. Da·o Garo customary law pangchake ku·agangenchimoba, Rakeshni atchiade Garo customary law-ko tarina skangan atchiman·jok. Biade Garo ong·man·sojok, A·chik ong·man·sojok, an·chingni ada, awang, apa nangman·sojok. Da·o bini jikgipako Banse M Marak minga, jikgipaba A·chikan, Nepal ong·ja, Bangalba ong·ja, Ruriba ong·ja, da·o bia an·chingni mangsonga gita an·chingni jakkaltogipa mande ong·nasiengachim. Da·on indake meeting somoion raru rabal ong·aha. Saoba maini a·sel, tangka poisani a·sel. Nikatenga, an·chingo da·o an·chingni jatni bimungo kuligipa, banaigipa, hajirana dangana dakgipa NGO. NGO-ko an·ching chu·gimikonde mitakna man·ja. Indiba ia NGO-ra da·o mancha an·chingni